Hai rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon angni gitalgipa video-ona. Indikeming ripengrang na·simang anga je kattako thumbnail-o seahachimo. Na·simangde ia thumbnail-kon poraie niemingsa video-ni miksonganiko na·simangde thumbnail-o jeko seaha uko na·simangde poraiming re·baahamo. Dema na·simangde thumbnail-ko chem chem poraie niemingsa na·simangde video-ko nina re·baahamo. Unigimin anga chem chem aganatna gita nangjoamo. Ia video-de ong·de ong·aha Lobita Sangmani an·tangko mande kan·dama, mande dambaka, mande bo·tet daka, 1 foot, 2 foot dakani comment ka·ani gimin bia namen jegalaniko dakatenga. Unigimin anga video-ko ra·bateaha. Ka·sara ripengrang na·simang chakchike niangtaibomo. Bia mai dake ka·onange aganengachimo. Je kattarangkon bia an·chingna aganatiachim. Video-ko bon·e niosa Lobitani indike daka, indike ong·a, indike dako namgen, indike ka·o namgen ine bini aganba kattako chem chem knatimna gita man·genmo, video-ko skip ka·gija niosamo. Video-ko skip ka·gija ka·sapae nipachimotbomo. Video-ko skip ka·jokode mai nang·ni support ka·ani gamchatmo. Bolsrangaibo video-ko skip ka·odemo. Video-ni miksonganiko taljoaromo. Unigimin jerangan ia Lobita Sangmani video-ko niachimo. Mande bo·teta, mande kan·dama, dambaka, 1 foot, 2 foot ine comment ka·na binane. Indikeming bia mai kattarangko aganachim. Hai, depet tanggija joljol video-ko niangna, uni ja·mano anga bang·gija agandape on·na tainane. Hai video-ko niangna. Ka·sara ripengrang, angni video-rango dingtang dake comment ka·e nibone. Angade ia dambaka, bo·teta, kan·dama, 1.5 foot, 3 foot, 1 foot, 5 foot inggiparangkode knana aratengha. Angni video tarichengoni, angni reels ka·chengoni indaka comment-rarako knaimingna angade be·e gengjok ripengrang. Nang·ni a·selan, na·songni a·selan anga comment-koba poraijengane. Mainanoba anga comment poraijokon, indaka comment-rangko nikode anga namen ka·onanga aro ignore ka·na skaia comment-rangkono. Uni gimin anga comment nina arata. Na·song dingtang dake comment-rangko ka·bo ne. Nang·ni bo·tetnachi, nang·ni 1.5 foot, 3 foot inani comment ka·anichi anga changrodapgen nachiba ong·ja, sildapgen nachiba ong·ja, sildapjoa nachiba ong·ja, namgni dongja. Nang·ni indin bekbeke roaiade mamung value dongja. Uni gimin man·a dipet anga aganatenga. Dingtang dake comment ka·e nibo ne. Akaba manderang sana hora, ade nike nike saroke galna skengakde. Andake comment ka·giparangkode. Blade ra·emingna, kenchi ra·emingna, nike sarokna skengjokda, ratte galna skengjokda na·simangni knirangkode. Dingtang dake comment ka·ba, ade bek bibingjok ia bo·tet inggiparangkode. Indike dakani a·sel anga comment-ba poraina aratbeaha da·ode. Skangde comment poraibeachim aro reply-ba ka·beachim anga skangde. Comment porai changantin bo·tetararako nike arat paradana. Uchide Lobitako mande kan·dika, mande kan·dama, mande dambaka, 1 foot, 2 foot ine comment ka·giparangko jeba dakbo. Siksikeba dong, pikproteba gal. Angkon siksiknaba man·pajoa, tetprotnaba man·pajoa. Angade namesa comment ka·pare, nambejok madam, siljok madam inerangsa comment ka·pare, angkode tetprotnaba, siksiknaba man·pajoa da·ning. Ade namesa comment ka·pare. Wow, ga·sujok inerangsa comment ka·pare. Uchide Lobitako mande kan·dama, mande dambaka, 1 foot, 2 foot ine comment ka·giparangko tetprotchina, siksikchina. Unigimin jerangan ia Lobita Sangmani video-ko niachim, name comment ka·bonane. Nambejok madam ji, nambejok nomil silgipa. Nomilde ong·de ong·ja, biade me·chikmasajokmo, dakoba me·chikmaoba bewalai nomil dambenade dem·dokbata biade. Mande kan·diko maba biade gana dakmanda ganemingna sokata dakjokode, tip top. Da baleka bikode. Beh, dorata nok ripengrang, video-de ian bon·jok.